Batata na bamama, dibundu ya Nzambi, beto zola banda kilokola ya beto ya suka yai na nkumbu ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui qui est mon refuge, qui m'assujettit mon peuple. Lemvo pe kiyenge ya Yesu Kristo vwanda na beno nyonso. Amen. Amen. Beto ke yimba nzimba ya 209, kintwadi. Samuwa uwa biza tukambanga. Tambula nkembo, tambula nzitusu, tambula masika, tambula matondo, tambula kintinu, Nzambi ya moyo. O nani lenda tanina muntu, nani lenda vulusa muntu, si nge Nzambi ya moyo ve, na nzila ya Yesu Kristo mwana ya nge, yina nge pesaka samu na kuvukisa beto. O Tata, matondo samu na suka yai. Beto kena kuyadisa nge kilokola yai. Banda yawu kintwadi na beto, mbatukulu te nsukunu, nkembo ya nge kulumuka, Tata Nzambi, na bifulu nyonso yina beto ikele, na beto mekotoso na lukutakani yai. Yala mbatukulu, ntatumunu na nsukunu, pe nyonso kena kukembisa nge ve, ya dingama na nkumbu ya Yesu. Na nkumbu ya Yesu Kristo mwana ya nge beto mesambila mu tibi. Amen. Amen. Dibundu ya Nzambi, mbote ya beto. Mbote. Mbote. Wa façon? Bien. Matondo. Ngizulu ya mbote na beto nyonso, commission technique, beto biselu ya Nzambi. Bayina kena kulanda, nge yina kena landa munu, nge vana inzo, na salon, na chambre, nge kote ni kote yina nge kele, na nzila nge kena kwenda na kisalu, na insi na insi yina nge kele, bika Yesu Kristo, mvulusi ya nge, kuyamba nge. Twiza kwetu mu. Mwirenge. Katu. Sabu munanga, na katu sabila kate. Buku ya nzimbu, betu kila ku. Muzindu munu zeto utusadisa, aleluya. Aleluya. Utusadisa, utusadisa. Matondo. Mosi ke nata beto na lusambu, lusambu na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Tobondeli, Yawe, ngonga ebelemi oyo tolingi koyoka maloba na yo. Salela mowumbu na yo, Papa, mpona ete azwi kaka monoko, mais maloba oyo kobima kati na ye, monoko na ye ezali ya yo. Yo moteyi ya liboso, Papa, ya kozwa ebonga ya liboso pona koteya lingomba na yo. Bandimi na yo ya basi bavandi, bapate na yo bavandi, Papa, pona koyoka maloba na yo. Teya biso, pesa biso, Papa, matoyi oyo ekoyoka, pe mitema oyo ekobomba maloba na yo, pona kaka tozala bayoki te, mais kasi tozala bato oyo tokobomba pe kobatela yango. Na bongo tosengi na nkombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santu, tosengi bongo. Amen. Amen. Matondo, beto ke kutanga mambu ya Nzambi, yina ke na nkanda yina ya Yesaya, kikapu ya 31, kibuku ya 5. Yina beto kena kutanga na Luputu, Tata Jérôme pe, ba yandi ke tangila beto yawu na Kikongo fioti. Na Luputu ya me zonza mutindu yayi: Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. Amen. Amen. Na Kikongo: Bonso nuni ziyalamananga bana bau, i bobo Yave nkwa mikangu si katabila Yelusalemi, si katabila ye vulusa, si kakuta ye tanina. Amen. Amen. Bampangi kati na Klisto, kaka ni kutatamana bimoko ya beto ya lusambulu, yina beto me kotaka kwaku na semaine yayi ya tanu, beto ke na lusambulu yayi, beto kena sala spécialement. Yave tanina munu na bayina ke salaka tukutakani, ke sambilaka banzambi ya kufwa, ya Satana, kuyoka mikayulu na Satana. Éternel, épargne-moi des sacrifices sataniques. Mutindu beto zabila yawu, yina beto kena kusambila Nzambi, beto depuis luwawanu ya nkulu, beto kena kutala, ba Abalami vwandi kupesa mikayulu, ba Yakobi vwanda kupesa mikayulu. Beto mpe, beto ke yokaka mikayulu mutindu bambisi to bangombe to bimeme ve, pour que nsunga yina kwenda na monter na zulu, mais beto ke pesaka mpe mikayulu ya beto. E nkayulu ya ntete yina beto mepesa na muntu fwana kupesa ni nzutu ya yandi, na mwela ya yandi, na mpeve ya yandi. Yina ni nkayulu ya ntete yina beto fwana pesa na Tata Nzambi, comme un sacrifice vivant de bonne odeur. Yina ni nkayulu ya ntete nkwa Klisto fwana pesa, na ya kaka ni bamvwilu ya beto, yina beto kena pesa na Tata Nzambi, samu na kulakisa zola ya beto na yandi. E ya ke lemvo si beto mepesa nkayulu na Tata Nzambi. Mais bampangi kati na Klisto, ba ya kaka pe ke kwaku na kati ya isi yayi, na inza yayi, ba kena kupesa bamikayulu ya bawu na banzambi ya bawu. Ba ya kaka banzambi ya bawu melomba bawu mikayulu ya babantu, nga ba kusacrifier babantu. Babantu yina ba mezola ya kulutila, ba kena sacrifier bawu, ya mekuma ni mikayulu yina ba kena pesa na nzambi ya bawu. Na ba kena kusosila yawu na katikati ya beno, na katikati ya beto nyonso. Kusosa mikayulu yina kubwila se nani, samu na kwenda yoka na kupesa na nzambi ya yandi. Mais ya beto, Nzambi ya beto ya moyo, yandi ti: Donnez votre corps comme un sacrifice vivant. Beto, beto ke mikayulu ya moyo, mais mikayulu ya kufwa ve, mikayulu ya kufwa ve. Voilà, mais ba ya kaka kena kufwa babantu, na kupesa bawu na nzambi ya bawu. Mais beto kena kupesa nkayulu na Nzambi ya beto, comme yandi ke moyo, beto mosi pe, beto yandi kena kundima beto mutindu mikayulu ya moyo, un sacrifice vivant. Na ba yina kena kusosa mikayulu ya faso yina, ba kena kusosila yawu ni na katikati ya beto. Nga ba kuzwa nge, ba metula nge déjà na liste, mutindu kibulu na kati ya parc, beto kufwa yandi, beto kufwa yandi, samu na kuyangidika nzambi ya bawu. E mikayulu yina ba kena kupesa ni yina kena valeur na bawu, nga yandi pesa yandi, pour que nzambi yina yangalala. Bampangi kati na Klisto, mu metala, mu kena témoignage mosi, muntu mekwiza tala munu, yandi yina mekufwila muntu na dikanda yandi, muntu yina mesacrifier, muntu yina ni tata yandi mosi. Mwana ya ntete, yandi mesacrifier yawu. Na l'heure yandi mesala sacrifice yina, alors, douleur melutila na yandi mosi. Na kati ya veillée, l'heure corps mebasika, yandi kena dila. E, ntima ke tala mpasi, e, ntima ke tala mpasi, e, ntima, oh, mais ngwani zaba ve. Hein? Tinga justement ba ke tala mpasi. Kuna bampangi yandi ke kwiza, ba ke kwiza pesa yandi bambote, kubomba yandi: Ah, tu es brave. Mais yandi perdre ke maîtrise. Kuma ke tala pasi. Kuma ke tala pasi. Mais ba ke tala pasi, mais il faut sacrifier. Il faut sacrifier. Kuna nge ke sacrifier, alors, samu na kimvwama ya nge, nge mekwenda perdre un être aussi cher, hein, mutindu yina. Samu na bimvwama, samu na ba honneur, samu na ba mambu kaka ya inza yayi. Bampangi kati na Kristo, ya ke diambu ya pasi, ya ke diambu ya pasi. Beto metala batata mingi, babakala mingi, kena dila bakento ya bawu, ba fwa. Kento ba metala pasi, ba mekuma, ba mezonza diaka sacrifier kento ya nge. Yina yandi kena sacrifier ke, parfois yandi kena penser côté ba mekatuka na kento, na côté ba mekuma. Ya, finalement, yandi mesacrifier kwandi yandi, na remords na tima. Mais bon, hein. Kuna côté ba ke sambila lusambulu, ba ke pesa nge courage, oh, c'est rien, vwanda kaka na courage et tout ça. C'est difficile, mon frère, ma sœur. Si nge ke tenter, ba kena tenter nge, ti kwiza signer quelque part, pour que nge vwanda na mbongo, zaba ti nge ke dila mutindu babantu yina kena dilaka. Nge ke dila, e nge lenda tambula na ba voiture ya nene, ya ntalo, nge lenda vwanda na nsangu, sur une renommée sur le plan mondial. Mais zaba ti ina nge ke kota na pipa na inzo nge, nge ke dila. Ba ya kaka ke lala kaka na zulu mansanga za. Kimpwanza ikele ve. Mais beto, Nzambi ya beto ni Nzambi yina ya moyo, ke sosa kaka mikayulu pe ya moyo. Na kwaku bampangi, diambu yayi, ya kele mambu ya nsiamusu yina Yesaya kena kuzonza. Na ntadisi ya menace ya Ngipiti, na ntadisi ya menace ya mitantu. Alors, si beto mebanda na kibuku yina ya tatu, Nzambi na mu inwa ya Yesaya ti, mwisi Ngipiti ke kaka muntu, yandi kele Nzambi ve. Makavalu ya yandi, c'est-à-dire ses guerriers, ses cavaliers, ba ke kaka misuni, ba kele mpeve pe ve. Mais muntu yina ke kebaka ni Yahvé Nkwa mikangu. Yahvé Nkwa mi. Mikangu. L'Éternel des armées, le lion. Yayi na kibuku ya 4, ti samu ti Tata Nzambi kena kuzonzila muno. Nzambi kena kuzonzila muno. Bapangi kati na Kristo. Yandi kena kuzonza na nzila ya Israeli, ti beno vwanda ve na boma, beno ku trembler ve. Muno mosi Nzambi ya moyo, mu ke kuna na kunwana mizingu ya beno. Na kwaku kibuku ya 5 beto metanga, ti mutindu ndeke, yandi ke déployer ke, yandi ke fungulaka mapapu ya yandi. Na zulu ya meki ya yandi, to na zulu ya babana ya yandi, ni mutindu yina mpe Nzambi, l'Éternel des armées, Yahvé Nkwa mikangu, ke kuyalumunaka maboko ya yandi, samu na kukeba Israeli, yandi ti Yerusalemi, yandi ti, yandi ke keba, yandi ke kula, yandi ke tabila, yandi ke vukisa. Bapangi kati na Kristo, bubu yayi débat me kuma. Est-ce que Israeli yango, ke yandi ke tete na bamambu yayi bi yina beto ke, ya kena tala beto ve. Tata Nzambi sola dikanda yina samu na kulakisa pulusu na inza nyonso. Ba raté ke déjà mission. Beto metala pe na ki Bibila ti, ya ba vwanda ke kusolwa, mutindu dikanda yina, sola lakisa zola ya Tata Nzambi. Mais ki Bibila pe kaka, babantu kena yuvula awa, mais ki Bibila yango, façon, mais non, la Bible montre déjà que Israël avait échoué na mission ya yandi. Ni kuna Yesu Kristo me kwiza, yandi me kwiza vukisa makanda nyonso na mission yina ba échoué ke, Yesu me kwiza, yandi me kwiza vukisa makanda nyonso. Yayi beto me kuma ve ti, oh, Nzambi sola kaka Israeli, non. Tata Nzambi me kwiza lakisa zola ya yandi na makanda nyonso. Et à travers la mort de Jésus sur la croix, maza me basika na lubanzi ya yandi, l'Église est née. Et l'Église est née pour montrer les perfections du Dieu invisible. Samu na kulakisa maintenant zola yina ya Tata Nzambi na makanda nyonso. E dibundu yina ya Tata Nzambi yina yandi me sola, samu na kuvwanda échantillon ya na inza, ni nge na muno. Donc, mambu yayi kena ku s'adresser na nge, ya kena ku s'adresser na muno, na kulakisa lulendo ya Tata Nzambi. Pangi ya muno, si nge ke diataka na Yahvé Nkwa mikangu na makedika nyonso, zaba ti na nzila ya nge, ba yina me kwenda signer na nkumbu ya nge, mba ba ketala lulendo ya Tata Nzambi na royaume ya bawu, na ba réunion ya bawu côté ba kesalaka kuna. Ba kezaba ti muntu yayi, c'est une propriété de l'Éternel des armées. Ba ya kaka ketala pasi, si beto zola pesa, si ba zwa courage ya kwiza zonza bamambu yina ba ketalaka, nga ntisi. Mais comme yandi me kota déjà na système, yandi lenda vutuka diaka manima ve. Il souffre parce que ba ya kaka pe ke zwaka punition ya Tata Nzambi ya ngolo, mais moyen ya kuvutuka na manima na kuvwanda diaka na ya wasiki. Ya me kuma me tenu kuna kuzwa babantu. Mais nge vwanda na mbongo nge, o ve nge pe mu zola nge kwiza vwanda na chance mutindu muno. Kasi yandi kunata nge pour que beno nyonso kufwa ensemble. Mais ba yina kena kudiata na Tata Nzambi. Kuvwanda na boma ve na kibuku yina ya 4. Pangi ya muno, si nge me tanga nge tala ti, kuvwanda na boma ve. L'Éternel des armées, il se lève, le protecteur de son peuple, il est debout. Ata ba sacrifice ba me kusigner nkumbu ya nge, na décembre ya, il faut nge kufwa. Ba me kwenda, ba kena kusosa ba sacrifice ya bawu ya fin d'année. Nge zaba ti nge kena isi ya mapapu ya Yahvé Nkwa Mikangu. Tu es sous la protection de l'Éternel des armées. Même si une armée se levait contre moi, yina ni psaume ya kaka kena kuzonza mutindu yina. Malgré cela, je serai sans peur, parce que Nzambi, Yahvé, Nzambi ya munu, kena kutanina munu. Pangi kati na Kristo, munu mu ke zonzila beno diambu mosi, mazono muntu me bokila munu: madame, bonjour, bonjour. Ti, ah, vraiment, beto ba kena kusambila kwaku na kati ya cellule ya munu, mu ke kisielo ya Nzambi, ba me zonza ti nge ke, ba me réclamer nge, donc beto kena kusambidila nge na, ah, merci beaucoup. Ti bon, donc vraiment, ya ke diambu ya pasi. Mais est-ce que nge lenda filisa beto mbongo na mobile money pour que beto sumba huile d'olive, beto sala travail na kufilisa ba retour yina? Me zonza ti ve. Munu mu ke kisielo ya Nzambi na beno kena kuzonza, la Bible ne dit pas ça. Et huile d'olive ya kena pouvoir ve ya kuvukisa muntu, ya kusala retour. Yina Tata Nzambi zonza kaka ti si muntu kena kimbevo, beno na sala yandi onction d'huile. Selon la recommandation du Saint-Esprit, pas n'importe comment. L'huile ya ke formule magique ve samu na kuvulusa. J'ai dit que moi, je suis une servante de l'Éternel, je suis pasteur. Ce que vous dites là, ya me kanga téléphone. Ni mutindu ina pe ba ke banda kuvuna ba bantu, kuzwa kaka ba numéro ya téléphone, ku formuler kaka façon ina. Oh, Nzambi kena lakisa munu ba message. Non, mon frère, ma sœur, sois rassuré. Nge assurance nge, kaka ni kudiata na Yahvé. Kudiata na Yahvé. Demeurez en moi, je demeurerai en vous. Ba pangi ya munu. Luvunu, luvunu. Donc, kwa kuni ku intimider, kudia ba mbongo ya ba bantu, tout ça parce que ba bantu me kuma na boma. Kuvanda na boma ve, diambu kaka mosi, diata na Tata Nzambi, na Yahvé Nkwa Mikangu, mba yandi ke lakisa lulendo ya yandi na nzila ya nge. Sina ba tangu ina luta ka, ina yandi sola Israeli, yandi vandi lakisa lulendo ya yandi na kubedisa mitantu, na nge pe yandi ke lakisa lulendo ya yandi na kubedisa mitantu ya nge. Amen. Amen. Psaume 140, verset 9. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant, ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Psaume 140, verset 9. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant, ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Psaume 140, verset 9. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant, ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Luba bonsono luiza manisa kami suli boge na bo. Matondo na ntangu yayi beto ke kota na lusambulu. Lusambulu nge ke sala, ni ba déclaration nge ke sala, nge ke zonza ti Nzambi ya munu kele moyo, Yahvé Nkwa Mikangu, l'Éternel des armées, kena kutelama na kunwanisa mitantu ya munu. Mitantu ya munu kena kubedoswa na nkumbu ya Yesu Kristo. Beto me yimbila kwaku ti mu nza yayi Satana wena nkuluntu, me ngolo zandi zena za fyuma. Muna Yesu mwena tulendo to. Iyandi lenda kutuvulusa. Yandi kwe kutuvulusa. Yandi lenda kutusanina. Luzi kole bizala kifa kweno. Yesu Kristo lenda kutuvulusa. Na yinza yayi Satana kena kuyala, me ngolo ya yandi kele fyoti, yandi kena kudilakisa ti ni yandi kena kudominer na ngolo, yandi kena kudilakisa même que Yesu, yandi me lutila Yesu Kristo. Mais beto me yimba ti na Yesu Kristo ikele concentré tulendo nyonso, samu na kuvulusa nge. Bika beto kota na lusambu, lusambila, briser madia nyonso yina, briser nyonso yina ya imbi, mais si nge ke na kutala ti diambu ke na kukwamisa nge na kintwadi ya nge na Tata Nzambi, banda tete na kulomba lemvo, vutuka na makulu ya Tata Nzambi na makedika nyonso, na sambila Nzambi ya nge kuvukisa nge. Yahvé Nkwa Mikangu, tambula nkembo, tambula nzitusu, tambula masika, tambula tulendo. L'Éternel des armées, nge yina me filisa beto mwana ya nge pe. Na kati ya yandi ba pouvoir nyonso kele concentré, yandi ti tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Je suis l'alpha et l'oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin. Je tiens dans ma main ba vungula ya lufwa, la clé de la mort, na ba vungula ya séjour des morts, ke na maboko ya mono, yina yandi me fuluka. O Tata Nzambi. Nani lenda kwenda baka ba vungula yina, les clés, Tata Nzambi, ya lufwa na ya séjour des morts, na maboko ya Yesu Kristo? Muntu ve. Ni yina, beto ke na kulomba, na suka yayi, na kutelama nge Yesu Kristo. Nge Tata beto Yave kwa mikangu, na kupesa ba ordre dans le monde des ténèbres pour détruire toutes les manœuvres diaboliques, pour détruire et déchirer. Kwenda kuzwa ba liste yina ba me tula, Tata Nzambi, samu na kusacrifier ba bantu, ba ya kaka ke déjà ligoté, ba me tulaka na ba autel, ya me bikala kaka kuzwa mbele kutula, samu na kusacrifier, zinga ba zinga, deso Tata Nzambi, bika nge kulumuka na lulendo nyonso, ba mbasi ya nge na ba épée ya tiya kukulumuka, samu na kukula, Tata Nzambi, bizingu ya bantu. Zinga ba zinga yina. Ba yina ba me kudila ndefi, Tata Nzambi. Balapeli bango ndai na mabota na bango, mpona kosacrifier. Ba mosusu basi ba sacrifier ke bango. Ba mosusu ba cerveau eza lisusu ba cerveau te. Bakomi lokola bato pamba. Ba nzoto eza lokola ba nzoto te, Nzambe. Parce que ba santé ya ba vwandaka déjà sacrifié sur l'autel du diable. Ba cerveau ya ba me kumaka déjà sacrifié, ba ya kaka me kuma na ba dépression, ba changé kombo, bakomi, Tata Nzambe, bato ya maboma. Oh non, Jésus. Telama. Ba ya kaka me kota na ba épilepsie. Ba ya kaka me kota. Ba mama ke na kudila. Ba ya kaka, ba yina me kuvwa ba bana, bawu ke na kudila. Parce que mwana ke moyo mais ya difwaka déjà, Tata Nzambi. Non, non. Nous refusons, Tata Nzambi. Nous refusons ce genre de choses na kati ya makanda ya ba ya nge, ya dibundu ya nge. Bika nge telama na lulendo ya nge. Na ku imposer maintenant na Satana qu'il est temps, qu'il est temps. Libère les miens. Na nkumbu ya Kristo Yesu. Yina, Israeli kwa muswa ko na Ngipiti, nge me filisa Mose, Mose ti laisse sortir le peuple de Dieu. Laisse sortir dikanda yayi, ya ke dikanda ya Nzambi. Na kifulu yayi pe, Tata Nzambi, bika nge imposer mambu yina. Kubasisa ba bana ya nge na binanga yina. Na mayindu nyonso mutantu ya kubedisa. Ya vwanda na yandi mosi, ya vwanda na mwana yandi, ya vwanda na bakala yandi, ya vwanda na yaya, ya vwanda na mama na tata yandi, ba yina ba me tula déjà, Tata Nzambi, yayi, mama yayi, tata yayi, toko, ndumba ke na kusambila, bika tusambulu, Tata Nzambi, kumonter mutindu fumée de bonne odeur, droit vers ton trône, le trône de la grâce, Tata Nzambi. Bika nkembo na nzitusu vwanda na nge. Oh Seigneur, beto ke na boma ve, toza na boma te, tozobanga te, po ete toyebi yo ozali Nzambe na nguya nyonso. Oyo olobaka moto, quel que soit rôle na ye, akotosa, au nom de Jésus. Bika ya salama mutindu yina na nkumbu ya Kristo Yesu. Amen. Amen. Bampangi kati na Kristo, beto ke na kwenda na kumanisa kilokolo ya beto, kuvutula matondo na Tata Nzambi, na na beno nyonso, samu na patience ya beno. Kibuku ya nzimbu, beto ke na kukanga kilokolo ya beto. Bwabu nsamu eto meni eto. Fweni mu tambula nkembo ye nzitusu ye lulendo, kadi ngeye wasema bya byonsono, mu dyambu dya luzolo lwaku byakala ye byasemwa. Bika Nzambi ya Mpungu sakumuna beno, yandi keba beno. Bika Nzambi ya Mpungu kukenzula beno kizizi ya yandi, yandi lemvokila beno. Bika Nzambi ya Mpungu kusetudila beno kizizi ya yandi, yandi pesa beno kiyenge na makanda, na kilumbu yayi, na bisalu ya beno, na nyonso, kiyenge ya Nzambi. Na nkumbu ya Yesu. Amen.